ꞌNị ꞌmắn thả. Au ꞌva. Ê, khả băn băn ꞌtưa ꞌla hên ꞌnớ, ꞌchọ ꞌpó hảy au. Ê, khả ꞌchu máư. Khả ꞌchu máư lo kin cương. Ê, kin cương, kin cương. Au video ꞌdệt chứng ꞌnớ. ꞌDệt chứng ꞌnớ. Thả ꞌmá ꞌhứ ꞌnớ. Dản ꞌlắm ꞌlắm ꞌmắn ꞌnhắng hên pin ꞌnớ. Rồi, ꞌcọ ꞌvới song ꞌnọi, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌnị ꞌchí ꞌló căn hên ꞌnọ. Đối thủ, cặp đối thủ đó. Dản ꞌpía ꞌlệt ꞌmắn ꞌnị ꞌnọi. Ai đi chưa, ai chứng đó. ꞌMắn ꞌnị ꞌnọi ꞌcọ ải cương ꞌchí ꞌló căn hên. Chả hợp ꞌpía ꞌlệt ꞌmắn ꞌnị ꞌnọi, ꞌchí ải cương ꞌnọ. ꞌMen ꞌnọ, hảư ꞌhụ ꞌnị, ꞌmen ꞌhụ ꞌnị. Ôi, chắc chắn là họ này, họ không có họ thôi. Đảy ꞌlá, lá thư âm nhạc ꞌnưng. Í điêu kéng ꞌva ꞌlẹo dán ꞌnạ, đảy ꞌlá thứ chả món cái ꞌhướn. Song ꞌmới í điêu kéng ꞌva ải ꞌlẹo dán ꞌnưng tâm sự khảu. Tốc hoạt động cộng sướng hảư ꞌpo ꞌme. ꞌPo ꞌme ꞌhụ phải tờ ꞌhụ. Ôi, chăm chú đáo trời. Í điêu kéng ꞌva ải dán chứ đảy bók ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. ꞌNọng so đảy ꞌmới í điêu kéng ꞌva ải ꞌlẹo dán tâm sự khảu.